Аллагь икӀуси Кьуръанчи, бисмиллахир рахманир рахим: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Ушиб гӀябалхъундихъатала, ушила зикрула, гӀилмула агьлулици хьарбегӀая. Чехъали гӀилмула агьлу? ГӀилмула агьлу саби, динна уцбе, динна руцбе, из нишала дин чули кьабулра кабаркьибле, чули бихра бихрибле, чули баянра кабаркьибле, нишаб цукризанда аргъиз, нишашу дин бигахъайте гӀялимте. Чи адам лугали хунира, нишашу дин бигахъайте гӀялимтали баянкабаркьибари ил дин буцра буцахъули, ил дин нишабра иргъахъули, иланси адамли гьитти нуха даш зягӀнилда, иланси адамлици нухала хьаркибегӀ зягӀнилда. Иш лубери девли, хуласа, гӀягӀникурдихь биркьули нухали динна хӀякьлициркала, жура-журала адамтаци нухала динна суалтала тулкунда, нишаб чесиалли гӀялхунси, чинав лугун села гӀявалхъунси, чинав гьасвил хӀукму биркьулина гӀявалхъунси адам мугьалли ца нуха бубруси хуркадагъулра. 10 дусуккара, 15 дусуккара, 30-40 дусли, сунели гули лугухъунси адамти. Сунели гьасибли гӀилму, сунес бахъи гӀилму 40, 30-40 дусли ил баянкабиркьули, гулац ил гӀилму бурсусни адамти нишал салиб лебкъали, иттир батурли, иттир хӀерхӀедицурли, нухала жура-журала интернетта эб абучахъалали сабабли зумер гьадицурли, девли чякули гъайри сабику, девли уверенна гъайри сабику. Маша Аллагь, гӀяхӀяр гъайбикӀу хӀеб девла ихтилатти тулхъунда, ихтилат бурсу тулхъунда. Амма динна уцби, илгъуна секӀа багарбирхъуси квардишав? АсхӀябтала замана, радияллаху анхум, сегъуна балхунси бихъуб Аллагь Расул асхӀябти? Нишай бухъабирбалли, италирбалли чула динна вопрос гьакӀубхъалли, фатава гӀягӀнибичибхъалли, хьарбиргьусни, чебабучӀибсни адамти бихъуб саби. Чехъали итди? ГӀумар асхӀяб, радияллаху анху, ГӀяли, радияллаху анху, Убай, Зайд, ГӀябдулла и Абу Муса аль-АшгӀари. Фатава лутулхъуйти адамти ва уреккан ихти бихъуб саби Аллагь Расулла асхӀябтала замана, радияллаху анхум. Ил хъалирбалли ихцадта чумадих буцибхъалли, итанни дин тӀинтӀкибихъубси замана, итанни сикӀал булхъуси адамталирбалли, чул уркаб чебибикӀиб адамтира итацрикалли, суалтира лутулхъан чуз гӀягӀнибал тӀалабкибиркьухъалли, ижибирла бер нухкалли, ихцадтала кьадарни мухӀкамдихь биркьабиркьанни, чякули гъайри кайкӀули, чякули кадр кайчибси адамлицир нухъули, иншалла, динна вопросра лутулкӀунра. Ихсикалис девла динна уцби, нухъули мухӀкамдихь батули, да, хулас, гӀягӀникӀули хӀисабихъ нухъули, иншалла, динници биркьуси.